Ti annan en nonm ki ti kontan bwar bout larak son kanmarad. Si in konnen ki son kanmarad i annan larzan ek li, oubyen si kanmarad in ganny lapey le 15 ou lafen di mwan, i al kot zot, i dir avek zot, "My friend, ou'n gannyen ozordi, la ou lord, fer keksoz. Mwan demen ki mon pou ganny mon lapey. Parski mon'n ariv anretar kot biro ler ti pe peye, ler mon arive, paymaster i dir mwan ki'n tro tar prezan, mon'n fini fer lapey. Pas demen e ou a ganny sa ki pour ou." Alor, o komansman, kanmarad pa ti ankor konpran li si i ti en lakle ki i ti pe kase pour li ganny bout bwar avek zot. Ler in byen koup bout avek son bann kanmarad e ki in nepli konn son tonaz, i dir avek zot, "Mon bann zanmi, mon a ale, demen menm ler, en, nou a zwenn. E mon a fer zot parey zot in fer mwan ozordi." Landmen, i konnen ler tou son bann kanmarad ki i ti pe koup bout avek ti dan travay, i pas anba anba, i al pran son lapey. I ranpli byen son vant avek son Guinness, epi i deklar malad, i pran liv, i al raport sik son apremidi. Par sans, dokter i donn li 2 zour, 3 zour konze. Ler in fini fer fize tou son larzan, ler i vwar son bann kanmarad ankor, ler i vwar zot pe bwar, i dir avek zot, "Mon zanmi, sa malad vant in tres mwan sa de trwa zour. Mon ti oblize al raport sik e mon'n ganny 2 zour konze. Mon pa'n kapab tous labwason ditou pandan sa 2 zour la. Ladan menm, bonnfanm dan malad in kaptir tou mon larzan, in kit zis 3 roupi pour mwan aste sigaret. E la mon napa en sou lo mwan pour fer latizann. Kontrer fer keksoz, mon dan en anvi tap en tipti ozordi." Sa bann dalon i konmans kraz li, an krwayan ki i vre ki son bonnfanm in kaptir tou son larzan e donn li zis 3 roupi pour aste sigaret. Zot riy li, zot kraz li mannyer zot oule. I reste obeisan menm li e i riye menm. Zot tap li kalot deryer son likou. E kantmenm sa, i kontan menm, i riye menm li. Zot dir avek li, "Ou boy fanm ou, fanm i domin ou ki mannyer i oule? Ki sa kalite zonm parey ou, ki fanm i aras ou tou larzan?" Kantmenm zot dir li tousala, i fer konmsi i san fason. Ler son bann kanmarad in byen kraz li e fatige tap tap li kalot deryer son likou, la setaki i dir li, "En, la en bout, koupe." I pa demande ki per i dir, i koupe menm. E afors koup bout, i arive sou ankor, parski koup bout larak ou pa konn ou tonaz. Ler in byen koupe, i dir avek zot, "Bann zanmi, i tar, mon bezwen ale, akoz mon annan lwen pour mwan ale." E alor la i kontinyen vin dan menm landrwa ki i konnen son bann kanmarad i abitye vin bwar, e i kontinyen demann bout ankor. I fer sa toulezour, ziska lot mwan i ariv ankor. Ler lot mwan i arive, i oule zwe ankor menm rol. Me par maler, enn parmi son bann kanmarad ki ti pe koup bout avek li, i vwar li dan kwen dan magazen, i pe tap son Guinness li tousel. Son kanmarad i fer konmsi i pa vwar li. I les li sorti andeor magazen, i dir avek li, "Ki dir, zanmi? La ou'n sarze ozordi, fer keksoz." Akoz i annan larzan lo li, i deklar li en lakoler avek son zanmi. I dir, "Be la kote ou'n trouv larzan lo mwan? Ou pa ni konnen ki pozisyon mon ete, zis ou dir mwan fer keksoz. Konman mon'n ganny mon lapey, bonnfanm in konmans dir mwan ki marmay i bezwen lenz sa mwan, i annan de ki bezwen fer premye kominyon. Sanmenm sa mwan, mon'n oblize lev tou mon lapey donn li. Ni en pti grog mon pa'n tape avek mon larzan lapey. Okontrer, ou fer keksoz." Son zanmi i dir avek li, "Mwan pase ou ti zwe ou rol, e mon ti'n byen krwar sa ki ou ti dir mwan ti vre. Me ozordi mon'n dekouver ou lakle ki ou pe esey kase ankor avek mwan." I dir avek li, "Ou'n fek dir mwan ki en pti grog ou pa'n goute avek ou larzan. Me mon fek vwar ou kwense dan kwen magazen sa Sinwan, ou pe antonn en gro boutey Guinness. Me ou rol pa ek mwan, ou pa pou zwe rol ankor ek mwan." Ler son kanmarad ti'n dir li sa, ti napa pli gran ofans pour li. Ti annan en pti bout feray dan son lanmen, i anvoy lo son zanmi, e par kamizri, i rann li byen ankoler e i ale, i kit son zanmi. Kit son zanmi lanmenm obor magazen sa Sinwan. Apre ki ti'n ariv sa, son zanmi i al vwar son bann kanmarad avan e i dir avek zot, "Zot, ozordi mon'n dekouver mon boug ki toulezour i vin bwar bout avek nou. Mon vwar li in kwense dan kwen magazen Sinwan, i pe antonn en gro boutey Guinness li tousel. Mon fer konmsi mon pa vwar li, mon les li fini bwar son Guinness. Konman i sorti dan sa magazen, mon dir avek li, 'Me ki ou dir zanmi, fer keksoz.' Ou konnen i dir avek mwan, 'E ou la mon dalon? "Ou konnen dan ki tangaz mon ete la? Mon lo sek. Konman mon'n ganny peye, mon pa'n ni tap en pti grog, e bonnfanm in fouy dan mon pos, in kaptir tou mon larzan. Tou mon larzan bwar e mon larzan sigaret ki mon ti'n met akote." Sa kanmarad i kontinyen rakonte, i dir, "Ler mon dir avek li, 'Dalon, pa koz manti. Mon pa i fek vwar ou pe antonn en gro boutey Guinness ou tousel?' Ler mon dir li sa, sa kanmi ki i ti'n ete i rann li byen ankoler. Ti annan en pti bout feray dan son lanmen, i anvoy avek mwan. Si mon pa bare, ti'n kas mon lizye." I demann avek son bann kanmarad, "Konmannyer nou pou kapab aranz en boug koumsa?" Son bann kanmarad i dir, "Annou apel li Kouper Bout." E la zot tou zot ti apel li Kouper Bout. E sa non ti reste avek li ziska ozordi. Zot tou zot konnen ki i en gran baif, alor zot tou zot ti konmans mefyan li e pa donn li bout bwar parey labitid. Ler son bann dalon ti'n diskontinyen donn li bout, i ti santi li byen anbarase. E prezan konman i ganny son larzan, i fer fiz tou sa ki i kapab. Sa ki i ariv avek dan son pos kot son lakour sanmenm. I dir, "Mon pa mind. Demen mon a ganny bout avek lezot zanmi ki pankor konn mon nouvel, pour dir mon baif avek mon bann zanmi avan." Sa ler i pa konnen si sa enn ki ti son zanmi avan, in al rakont tou son bann kanmarad son degre baif ki i baif, e ki son bann kanmarad in al rakont lezot bann kanmarad, de fason ki ti napa byen dimoun ki pa ti konn son defo. Ler tou son larzan lafen dimwan ti'n fini, i esey apros en lot bann zanmi pour li koup bout parey i ti fer avek sa bann zanmi avan. Me initil, zot osi zot in aprann ki defo ki i annan, e ki i en gran kouper bout e anmenmtan en gran baif. Sa bann nouvo zanmi ki i esey aprose, tousala i dir avek li, "Initil mon tonm, sa kalite rol ki ou'n zwe avek ou bann zanmi avan, avek nou ou pa pou zwe ditou sa. Nou'n konn tou ou defo." Partou kot i esey al zwe son nouvo rol, zot tou zot dir li menm soz. I kalkile ki i pou fer prezan. "Mon bann bon bon vas letyer ki mon ti abitye tir dile rekta avek, zot in konmans tap mwan koudpat," i dir. "La mon sek, ni pwason pour mwan anmenn dan lakour mon napa. Ki tangaz mon pou al gannyen avek mon bonnfanm?" Toudmenm, i pa tro perdi tou lespwar. I koste obor bazar pwason, kot bann peser ti pe vann zot pwason. I vey lanbeli, konman en peser i bat son lizye, i ris en pake pwason sa peser, i met dan son gran tant vakwa e i dir, "Mon lipye, anmenn mwan dan lakour." Pov peser pa konnen si i annan son pake pwason ki'n ganny eskamote par Kouper Bout, malgre ki i ti'n rente li pour al lapes son pwason pour li ganny manze pour son bonnfanm ek son bann zanfan. Alor, bonnfanm Kouper Bout, li osi pov dyab, i pa konnen si son bonnonm in al zwe sa kalite trik kot bazar, ki in anmenn sa zoli pake pwason kot lakour. Telman ki ti en zoli pake, sanmenm zour ki sa bonnfanm ti plis seri son bonnonm. I dir avek li, "Aprezan, wi, mon'n vwar ki ou konmans pran zentere ou lakour, ou konmans anmenn zoli pake pwason ki zanmen ou'n deza anmennen depi nou ansanm. Si ou mars koumsa menm, nou a tonm dakor." Kouper Bout dan son leker i dir, "Ou pe dir sa, me ou pa konnen letan ki mon'n ti pe ris sa pake pwason sa peser pour mwan met dan mon tant, mon pwannyen drwat ti riske reste dan sa plas." Aswar, ler zot ti'n fini dinen, son bonnfanm i dir avek li, "Ah, ozordi, wi, mon'n bwar en bon bouyon blan. Me mon pa konnen lakan ankor." Kouper Bout pa dir li nanryen. Dan son leker i dir, "Ou rabase ou, mwan ki konnen si lanbeli i a donn ankor ou non. Parski sa ki mon'n fer, i pa en dyob fasil. Ant lavi ou perdi pwannyen sa." Toudmenm, 2 zour apre ki sa pake pwason ti'n fini, Kouper Bout i desann ankor anvil. I konmans fer ankor son lespri ki mannyer i pou zwe son rol ozordi pour li ganny son bouyon san rente. I esey mandyan en pti larzan avek bann dimoun ki i mazinen pa konn son defo, me tousala i dir avek li, "Me ou ki kalite dimoun ki travay ki zanmen ou bourzwa i pey ou? Depi le 1 ziska le 31, ou bourzwa pa ankor pey ou menm? Ki ti sa, i gard tou larzan i met dan Lakrwa Rouz?" Ler i fini ganny sa bann koze mirak koumsa, i glis trankil e i ale. Me kantmenm sa, i pe mazinen, "Me zot, ki bouyon tanto?" Apre ki i ti'n fini fer son lide, i pa trouv lot keksoz ki al esey ankor en fwa vey lanbeli dan bazar pour li ganny son bouyon, parey i ti fer ek sa peser avan yer. Alor, i pa tro tarde, i diriz ver Lari Bazar. Ler in antre dan bazar, i remarke ki dan bazar, zafer pa mars tro byen. I annan zis madanm paton lo bazar avek en sel peser ki pe vann marswen sale. E ti napa lot keksoz konman bouyon pour tanto dan bazar. Alor, Kouper Bout i get partou dan bazar, pwason i pa vwar. I vwar sa peser ki pe vann son marswen sale e i koste obor. Letan ki bann dimoun pe dir, "Donn mwan en liv," lot, "Donn mwan en demi liv," Kouper Bout pa dir nanryen li. Son lizye in kler, i pa bat ditou, i get sa peser menm. E i vey son lanbeli pour li pran en ta en liv sa marswen sale. En moman ki sa peser in al bat son lizye, dan pe sanz larzan, Kouper Bout i dir dan li menm, "La lanbeli in donnen, mon a ekspoz mon pwannyen drwat avek gran kouto sa peser." I anvoy son lanmen drwat, i ris en ta en liv sa marswen sale, i pa ganny sans pour li met dan son tant, i nek glis dan son pos. Kantmenm ki'n met sa dan son pos, en bout in depase deor e i pa'n port atansyon. Ler i pe kit bazar, kot i ti'n debout pour li ale, sa peser son lizye i frap lo li e i remarke ki sa zonm pa'n aste marswen sale avek li. E i dir dan li menm, "Sirman ki'n vol en ta mon marswen." I tay deryer Kouper Bout avek son gran kouto e i dir avek li, "E ou la, ou pa onte ou'n vin vol mon marswen sale lo bazar?" I ris sa gran bout marswen dan son pos, i ris sa bout ki ti'n depase e i dir avek li, "Ou le mon anmenn ou lapolis pour avwar vol mon marswen sale?" Kouper Bout avek son kanmizri, i oule esey fer son pti deba pour fer krwar dimoun ki i pa'n vole. Me sa peser i konnen ki Kouper Bout pa'n aste marswen avek li. Alor i fer pli dir ankor. Afors diskite, li avek sa peser, bann dimoun dan bazar i dir avek Kouper Bout, "Ase diskite, soumet e aksepte ki reelman ou'n vole marswen sale sa peser. Aksepte avan lapolis i arive pour pran ou kontravansyon. Epi i ava en laont pour ou avek ou madanm ek ou fanmir. E sa ki pou pli move pour ou ankor, bann dimoun a donn ou en lot non, olye zis Kouper Bout, zot a osi apel ou Marswen Sale." Alor la i rilaks, e sa peser i dir avek li, "Mon ti a byen kapab les ou ale avek sa marswen sale, me ou'n tro fer dir an dizan ki ou'n aste. E dan sa ka, ou'n oule pran mwan pour en manter. Se pour sa ki mon pa pou donn ou mon marswen." Pa bezwen dir ou, Kouper Bout devan tou sa bann dimoun ki ti dan bazar, in ganny gro latet ti likou. Sorti dan bazar i ale tou kanmi, e san en gout bouyon pour li anmenn kot lakour tanto. An arivan se li, son bonnfanm i demann avek li, "Me kwa, napa bouyon tanto?" I dir, "Bazar i prop, parey ou trouv la dan lari i ete. Mon pa'n trouv ni en peser dan bazar, mon'n trouv zis madanm paton lo bazar." Sa ler la, i pa dir avek son bonnfanm ki i napa larzan lo li e ki tangaz in gannyen avek sa peser pour son marswen sale ki i ti'n vole. Me parmi sa bann dimoun ki ti pe debout dan bazar sa zour, ti annan en fanm ki ti en bon zanmi avek Madanm Kouper Bout. Sa fanm son lannmen i zwenn Madanm Kouper Bout e i dir avek li, "Mon ser, vini." Ler Madanm Kouper Bout i vini, i debout obor li, sa fanm i dir avek li a vwa bas, "Mon ser, mon a frote ou en pti nouvel, me pa met mwan dan dezagreman, gard li pour ou. E pa dir ou bonnonm." Madanm Kouper Bout i demann avek li, "Ki'n arive, mon ser? Dir mwan, mon promet ou ki mon pa pou dir li nanryen." Sa fanm i dir avek li, "Mon ser, i annan ler mon oule dir ou, me en ler mon pa fye, mon per ki ou al dir li. Apre demen sa zonm i a zwenn mwan dan semen e i a zir mwan, e i a dir mwan pa bezwen vey son zafer." Ler sa fanm ti'n fini dir sa, sa in fer leker Madanm Kouper Bout sote. In fer li mazin lot keksoz ki sa fanm in vwar son bonnonm pe fer. I dir avek sa fanm, "Ki sa keksoz ki ou'n vwar li fer ki ou pa kapab dir mwan? Pa posib ou'n bezwen vwar li pe fer kek pti kazina avek en pti rondel." Sa fanm i dir avek li, "Non, mon ser, mon pa'n vwar li pe fer okenn kazina avek personn. Me senpleman, sa ki in fer konmsi mon en pti pe kanmi pour mwan rakont ou." Madanm Kouper Bout i dir avek li, "Si ou ti konnen ou kanmi pour ou dir mwan, ou pa ti a'n konmans dir mwan nanryen. La konman ou'n konmans dir mwan ki ou per pour rakont mwan tousala, ou'n met mon lespri dan en gran traka. E si ou pa dir mwan ki ou'n vwar mon bonnonm fer, zanmen ouver ou labous avek mwan ankor." Sa fanm i dir avek li ankor, "Mon ser, mon a dir ou, me pangar demen ou fer mwan pas zaviron milye dan sa zafer, en?" Madanm Kouper Bout i dir avek li, "Mon dir ou kont lo mwan, mon ser. Sa ki ou a dir mwan i fini lanmenm. Zis mwan avek ou ki konnen, e personn ankor pa pou konn sa." Sa fanm i dir, "Bon, mon ser, si ou gard ou lalang parey ou'n dir mwan, alor mon a rakont ou." I dir avek li, "Mon ser, yer mon'n onte pour ou par dan bazar. Ou konnen ki ou bonnonm in arive fer yer?" Madanm Kouper Bout i dir, "En, donn mwan, mon ser, ki in fer?" Sa fanm i dir, "I al dan bazar kot en peser ti pe vann son marswen sale. I pran en gran bout sa marswen, i glis dan son pos. Ler i devire pour li ale, sa peser i vwar son marswen sale dan son pos. E i tay deryer li e aras li sa bout marswen ki ti dan son pos e dir avek li, 'Si ou pa rann mwan mon marswen sale, mon sot ou lebra avek mon gran kouto.' Mon ser, mon ti'n pli kanmi ki li, sirtou devan tou sa bann dimoun ki ti dan bazar. E li, ou bonnonm, li osi ti'n tou kanmi. Kan ou vwar ni en parol i pa kapab dir sa peser, i zis get get kat kote si dimoun pe get li. E i pran son semen i ale." Ler sa fanm ti'n fini dir li sa, Madanm Kouper Bout i konmans tranble avek lakoler, i dir, "Hen, alor koumsa ki i fer, ler in fini bwar tou son larzan, i al vol marswen peser dan bazar? Pour fini, i ava anmenn mwan lanmor dan lakour san ki mon pe pans apre, parski mon krwar ki kan i anmenn bouyon dan lakour, i pe aste, sa ler la i pe vole, vol marswen peser dan bazar. Se pa si avan yer sa zoli pake pwason blan ki i ti anmennen, i pa ti'n vole menm ankor." Ler sa fanm ti'n remarke ki Madanm Kouper Bout pe konmans tranble avek lakoler, i dir, "E mon ser, i tar, mon bezwen al aroz mon lenz ki konmela mon mazinen in sek dan soley." I dir, "Mon ser, parey mon'n dir ou, en, pa bezwen met mwan dan kankan avek ou bonnonm." Madanm Kouper Bout i dir avek li, "Pa traka ou, mon ser, mon pa pou dir personn naryen ki ou'n dir mwan." Alor toulede i kit kanmarad e zot al se zot. An arivan se li, Madanm Kouper Bout pa demande ki per i dir, i kriye, "E ou la zonm, ou pa onte, ou bwar tou larzan, epi ou al vol marswen sale peser pour vin donn mwan pour manze? Me ou zonm menm ou? La mon dir ou, si mon antann ankor enn fwa ki ou'n al vol swa marswen sale, ouswa pwason peser lo bazar pour vin donn mwan pour manze, mon kite avek ou sa menm zour. Parski ou'n fer mwan ganny gro latet apre ki mon'n aprann vilen mani ki ou'n al fer dan bazar. E tou dimoun in konnen ki ou'n al vol marswen sale sa peser lo bazar." Brizin i kontinyen dispit avek li e i dir li, "Sa pa premye fwa ki mon'n ganny sa bann move rapor lo ou. Selman akoz mon pa dir ou naryen, ou krwar ki mon pa konnen, en?" E i dir avek son bonnonm ankor, "Ou krwar ki mon pa konnen ki ou pas ou letan nek koup bout larak avek ou kanmarad? E ou, kan ou ganny ou larzan, ou rann ou mesan, pangar ou kanmarad i a kapab dir ou ozordi fer keksoz. E apre ki ou'n fini bwar ou larzan ki ou'n al pran kasyet, la ou pas kot ou bann kanmarad, ou rann ou dosil, kantmenm zot koz ou mirak, kantmenm zot zwe tape avek ou, ou rann ou dosil menm ou pour ou ganny bout bwar. E la aprezan tou bann zanmi ki ti abitye donn ou bout bwar, zot in arete, e plis zot in donn ou en nickname, Kouper Bout. Ou a dir mwan ou pa onte pour ou kouler lapo?" Kouper Bout ti'n tou kanmi ler son bonnfanm ti'n fini dir li tou son defo. E depi sa, kantmenm i ankor annan son move labitid koup bout bwar avek son kanmarad, me pa parey i ti pe ale oparavan. Parski i byen difisil si en dimoun in konn son metye pour li oubliye. I annan de ler i arive ki apre en maler i fer en boner. E gras a laksidan marswen sale avek sa peser ki son madanm in repros li, ki in aret bokou lelis Kouper Bout, e in fer li diminyen bokou sa kalite koup bout larak ki i pa ti zanmen kapab konn son tonnaz. E nou'n ariv a lafen sa zistwar ki ti anvoye par Samuel Accouche, son tit Kouper Bout pa konn son tonnaz.